దాదాలిర్ సమ్దిర్కును నావ జై సేవ రామ్ రామ్. ముఖ్యంగా జంగుబాయి, జంగుబాయి ఇంతెర్ కరెతే బతి వాస్తవంగా జంగుబాయిన్ నేండు ఆదివాసీ సమాజ్ ఆయి బారి కాల్ కెర్సెర్ మంతెర్, బారి పేన్ కిసెర్ మంతెర్ ఇత్తెకే వాస్తవంగా తొల్లే మావ ఆదివాసీ పేన్కు బదే ఉంది కారణం చేత, ఉంది గుట్టదిగా, ఉంది బుయారిదిగా బందీకానదిగా మత్త. కాబట్టి బందీకానతలు బచోంగో పేన్కు ప్రయత్నం కిత్తా బతి బదే పేన్కు తెండ పరమకి. కాబట్టి జంగుబాయి విచార్ కిసికును ఆదివాసీ పేన్కును బారి తెండన ఇన్వల్ ఆలోచన కిసికును ఉంది నిర్ణయం ఎచ్చుకును పేన్ సమ్దిగిరే మున్నే వాసికును పాండికుపార్ లింగరు అని జంగుబాయి అని హీర సుక్కలు మువ్విర్ ఆసికును మావ పేన్కును బారి తెండ్తెరు. కాబట్టినే నేడు ఆదివాసీ సమాజం గిరి జంగుబాయిను బారి విశ్వాసం కింత ఇత్తెకే అది నేటి మావ పేన్ కష్టం నగ మత్త, మా పేన్కునే ఈ ఆదితలు తెండ్తా కాబట్టి మావ మరట్ జంగుబాయిన్ కాల్ కెర్తకే మావా గిరి బతాయి కష్టాల్కు వాతె గిరి అవి కష్టాల్కును జంగుబాయి దూరం కియర్ ఇన్వల్ ఆలోచనతోనే నేడు జంగుబాయిను ఆదివాసీ సమాజ్ మొత్తం గిరి పూజ కిసెర్ మంతా. ఉండే గిరి నన్ను ఆదివాసీ సమాజున్ విజ్ఞప్తి కిసెర్ మంతోన్. పూస్ మహినా వాయనకే సమ్దిర్ గిరే పవిత్రంగా మంజికును మావ జంగుబాయిన్ ఉండే జోర్తే మరట్ పూజ కితికే ఆదివాసీ సమాజున్ ఉండే గిరే ఆశీర్వాద్ సియర్, అది ఆశీర్వాద్నే, జంగుబాయి ఆశీర్వాద్నే మా సమాజ్ గిరి మున్నే దాయర్. కాబట్టి మరటు బస్కే గిరి ఆయి ఆదివాసీ సమాజ్ పూస్ మహినాత్ తరే సాల్కు ఉంది తెరి జోక జంగుబాయిన దర్శన్ కియన, దర్శన్ కిసికును మావ ఇబ్బందుల్కు బతే మత్తె గిరే తాను తల్క్తెకే జంగుబాయి సీంత ఇన్వల్ ఉంది విశ్వాసం మంత. కాబట్టి మరటు సమ్దిర్ గిరే జంగుబాయిను తేనగా ఉంది నియమ నిబంధనల్కు మంత. దుసరురా పేన్నగా ఉంది వేరే రకంగా మంత, మావ పేన్నగా ఉంది నికం వేరే రకంగా మంత. ఫస్ట్ మరటు పేన్ కియన్ లాసి బదే మరటు మొక్కు కేర్తెకే అది మొక్కు తీర్చన్ లాసి వాతెకే మరటు ఫస్ట్ టొబ్లికస వాయన, టొబ్లికస పేన్ కిసికును అగ నర్కపడి మంజికును అగటలు తెల్లారి సక్రేనే పోర్ద్ పెసివాక్ మన్నెకెన్, పోర్ద్ పెసిమన్ పెర్త పజే ఇగే వాసికును జంగుబాయిన నారెల్ గోడ్తా జేవున్ సీసికును సాయంత్రం బదల్ ఇత్తకే మావ జంగుబాయిన్ బావతే పేన్కు కాపాడంతంగో ఆ పేన్కు నరబలి కిసికును, కటోడలిర్ బాన్ వెహ్తకే అది రకంగా పూజ కియవల్ తరిక మంత. కాబట్టి ఇది రకంగా మావ సాంప్రదాయం సంస్కృతి ఉండే వాయవల్ తరంన గిరే, ఉండే వాయవల్ తరంన యువతున్ గిరే అందించన ఇత్తకే మరట్ తేన్ పాటించన, పాటిస్తేకనే నాడి రాబోయే రోజుల్న రిజర్వేషన్ గిరి సొన్వాకు మందంత. కాబట్టి ఆదివాసీ యువతుల్కు సమ్దిర్ గిరే మావ జంగుబాయిను సమ్దిర్ గిరే ఏతు కిసికును. కాబట్టి యువకుల్కు సమ్దిరు బానిసత్గా కల్దును నిశా వెల్లే కీసెర్ మంతెరు. ఇది సమ్ది గిరే రాజకీయ నాయకుల్కు వాళ్ళ స్వార్థమున్ లాసి కల్లు ఉహువలు. మిరట్ కాండిర్ కాండిర్ గిరి మిరట్ జాస్త కల్లు ఉంజికును మీవ శరీరం గిరి ఖరాబ్ అంత, మీవ బాడీ గిరి ఖరాబ్ అంత, మీ రోత నుక్సాన్ గిరి అంత. ఇగనే నిన్ననే నన్ను మీకు ఉదాహరణ వేహంతోన్, వరొ మహారాష్ట్రతోర్ వరొ భక్తలు ఇగే వాసికును కల్లు ఉంజి వాసికే టొబ్లిక సార్తకే ఓను అకెనే సొంజి మత్తరు, ఓను సాయననే ఆసి మత్తరు. కాబట్టి ఇది మహినా మెంతరే మరట్ ఖచ్చితంగా కల్లు ఉన్వకనే దాదాలిర్ మందన. అది మహినా ఉండే మహినా వాయనకే అరే నన్ను ఇది మహినాదిగా జంగు మహినాత పూస్ మహినాదిగా నన్ను కల్లు ఉన్వకే నావా బై చొకోట్ మత్తా ఇంజికున్ మీవ మీకున్ చొకోట్ అంత. కాబట్టి వాయివల్ దివోస్నా గిరే మీవ మీకున్ కరే మంత, దుసరోర్ వేహవల్ అవసరం సెలే. కాబట్టి కనీసం మహినా మెంతరే మిరటు కల్లు ఉన్వల్ సుట్ కియాన ఇంజరి యువతున్ విజ్ఞప్తి కిసెర్ మంతోన్. యువత సమ్ది గిరే మరటు మా జాతి మున్నే దాయన ఇత్తకే మీవ కైదేని మంత. కాబట్టి మిరటు సమ్దిర్ గిరే ఎడ్యుకేషన్తో పోరే మున్నే సాడ కరియన్ లాసి మొద జాస్త సాడ కరియన్ లాసి కోసిత్ కియాన ఇంజికున్ యువతున్ నన్ను విజ్ఞప్తి కిసెర్ మంతోన్.